Hello, ripengrang, da·alde Garo stur Kronggijakpa na·songni ada social media-o ong·kataha. Dake maiba da·alde social media-o kam ka·na sanchinga ripengrang, YouTube channel kulijok. Imna angkoba support ka·bo mo. Are mijao mangmasa kulia. Angba YouTube account kulie da·alde maibana sanchingaro video-rangko upload ka·na. Social media-o kam ka·na sanchingaro angba. Asolde Garo Hills-ko songrena miksongani plan dongaro angba. Ina songo noko da·osa try ka·gen nimuna YouTube account kulimuna maiba namearo. Imna support ka·bo mo angkoba. Are mijao mangsa channel-kon kulia. Da·o roram joljolha video tarie niata angba. First time namama namja. Da·oba video-rangko edit ka·na changkujana angde, mamung dakna changkuja. Da·osa ka·sinsin skiangenga. Thumbnail donnarangan changkuja, video smart ong·e ka·narang changkuja, direct direct upload ka·ataia. Join ka·arimang. Maiko agangen, first time kattan man·pilja. Da·osa ong·kata ripengrang na·songni ada ga·sukba social media-ona. Angba da·alde social media-o kam ka·na sanchinga. Skangnin sanchide dongachim, dakoba anga dingtang dingtang problem-rangni a·sel ong·katringgija donga. Aro songni nokni manderang badikeba dakaro. Video ka·narangba melija. Kratcha·e nika aro mittuju mittata chonnikna nitatna ong·a erangni a·sel. Aro tangka paisarangni a·sel. Gimna da·o main rama sokaha. First time ong·ani gimin kattaba man·ja. Gimna donat chaena ripengrang, bye bye.